Iọkwe ñan aolep armej in Ṃajeḷ. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk naan jidik in aō, ikōṇaan ḷoor wōt aorōk in kile im kautiej im kaṃṃoolol ko adwōj ñan doon. Ṃoktata ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk aō kile im kautiej Jemedwōj ilañ kōn mour im ājmour, eḷaptata kōn rainin. Eutiej būruō bwe imaroñ in bōk kuṇaō ilo rainin me laḷ in ej jewūrwūr im limoktak kake ñan ad bar kairo wōjḷā, meḷeḷein bwe juon iien eḷap ñan aelōñ kein ad, ñan ad kanooj in koḷmānḷọkjeṇ kōn wāween ad buuj jeḷāt im jekōṇaan ḷōmān ilju im jekḷaj eo an bukwōn in ad, jukjukun pād in ad, aelōñ in ad, im eḷaptata laḷ jidikdik in ad. Eo tōktōk lik jouj kūr in wa, eakeak lik eo. Ḷōṃa im liṃa e, eiien bwe jen oṃṃane wa in bwe en ejjeḷọk ilik bwe ear baj waan peḷọk. Ḷōtan ad tōrtak ioon wa in ke, eṃṃakroro kūtuon ṃōṃaan in ioon ere. Ikōṇaan kwaḷọk aō kile im kautiej ṃanit eo. Kile im kautiej Lerooj Esther Zedkaia, irooj eo jaten Leikman Zedkaia, irooj dik ro ilo ṃōñā eo an Kaibuke Tobinwa. Barāinwōt ro jet ṃōttaer ilo pād eo, āinwōt Lerooj Takbar Ishiguro, Lerooj Maria Joash, im Irooj Walter Lelañ. Barāinwōt irooj im lerooj ro rej diktakin pād in an Jepede Kepele, ekoba aolep aḷap im rijerbal ro juraer. Irooj ṃantin ajoor kipedwa, jar eo rej kajjo jikid im apjeje tak, aet kōmejān wa. Ikōṇaan kwaḷọk aō kile im kautiej kien eo eoḷap, ekoba doulul ko an kabuñ ko ilo tōmak in ad, jọdikdik ro im doulul ko jet ilo Mājro im bukwōn in Lomar. Juon aō naan in kile im kautiej ro im rej rie kōttōpar in aō ilo aer kar jaini nomination petition ko aō bwe in juon iaan rein rej jibadek jea in ami im epeḷḷọk ñan bukwōn in Lomar. Āinwōt juon eo ear ḷotak, dik im rūttoḷọk ie, im barāinwōt naaj jabōkōn im kapit bukwōn bukwōn ṇe, ij kile ke etōre eṇ ñan aō bōk ijo kuṇaō im jerbal ñan bukwōn in kab armej ro ie. Ekōmwōj eban meḷọkḷọk kilñe naan. Ij jibadek ñan aō roñjake ñūr im abṇōṇō an jabdewōt wōn. Ña ij pojak in naaj support e jabdewōt koḷmānḷọkjeṇ ko reṃṃan ñan iuun lōñtak im leṃaanḷọk bukwōn in ad ñan juon level in jeraaṃṃan eo enaaj bōktok eḷap oktak im jeraaṃṃan ñan kōjeo jiṃor. Inaaj kate eō joñan wōt aō maroñ ñan lolorjake men ko koṃij inepata kaki im kōṇaan bwe ren tōprak ñan bukwōn in ad. Inaaj kōjerbal wōt tool in jerbal eo ekajoor tata ṇa etan jerbal ippān doon. Āinwōt ke aorōk in jerbal ippān doon ej bōktok eḷap kajoor ñan jeḷā ṇae doon im kōtōprak men in aikuj ko adwōj ippān doon ñan eṃṃanḷọk eo an bukwōn in ad. Āinwōt ke aorōk in jerbal ippān doon ej bōktok tokjān ko reṃṃan, wōnṃaanḷọk, eḷap tōprak, eḷap jeraaṃṃan ñan jukjukun pād in adwōj kab ko jet im renaaj jipañ kōkōṃanṃanḷọk jikin mour ioon jukjukun pād in adwōj ejjeḷọk uwaan. Bar ta eo kwōj kōṇaan bwe en tōprak im en polōmen im eṃṃanḷọk ñan jukjukun pād in ad? Ekwe uwaak eo epād ilo bọọk nōṃba 1, kāālōt Peter Rear. Ej kāālōt eo ejiṃwe im ejejjet tata ṇe. Kwōn jab inojeikḷọk jān wa in bwe iaḷ in mour eo in. Ikōṇaan ba ñan eok ke ilo bọọk in jenaaj kajjioñ in pukottok jeraaṃṃan ko ilowaan im leto letak ñan jekdọọn wōn ilo ejjeḷọk kajjitōk im ejjeḷọk kalijekḷọk. Iuṃwin pedped in kōttōpar in aō, ilo aō ettōr jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjik eo epād iṃaan, ñan bobo juon ilju eo emeram im polōmen ñan jukjukun pād in, im āinwōt juon ṃōṃaan in keiṃōkraan, inaaj jumemej ioon wa in waan armej in Lomar im kōjparok wōt bwe en pād aenōṃṃan, ineeṃṃan, jokwane im jeraaṃṃan ioon bukwōn in adwōj. Ilo ṃool, inaaj aikuj in debḷọk ae ko reḷḷap ñan aō aikuj in pukot jet jekjek ko renaaj eṃṃan ñan kōṃṃan bwe en eṃṃan men otemjej ioon bukwōn in ad. Ij aikuj bwe in dibuk jukae bwe doulul ko an kabuñ ko im doulul ko jet im raar emmejaja ilo iiō ko remootḷọk ren bar ḷōñjak im bōk jikier. Ij aikuj bwe in dibuk dibukae bwe jọdikdik ro im aḷap ro ren itok limo ilo pukot ājmour im en kōnkanḷọk program ko ñan jọdikdik im aḷap rein ilo jukjukun pād in im eḷaptata bwe ājmour en jikin wōt juon ioon bukwōn in adwōj. Ij aikuj bwe in dibuk jeḷatae ñan ṇa jikimi ilo jikin kweilọk eo an local government an aelōñ in ñan kōṃṃan bwe en ḷōñjak jerbal ko im raar likjab ren bōk jikier im ren tōprak. Ñan waanjoñak kake, inaaj pojak in jerbal ippān mayor eo im ro uwaan council eo, ekoba ri kweilọk ro ad ḷalem jān Mājro ñan Nitijeḷā eo, ippān kien eo eoḷap, ippān diplomatic corps eo, im ekoba donor partner ro ad ñan pukottok men in jeraaṃṃan ñan aelōñ in ad im barāinwōt ñan jukjuk in pād in ad, kab ko jet im renaaj jipañ kakōṃṃanḷọk jukkuun mour ioon bukwōn in Lomar. Ipojak in jabbote koṃ ilo jabdewōt eṃṃakūt ko ioon bukwōn in ad. Ikijjien mej ko, ikijjien keemem ko, ikijjien eṃṃakūt ko an doulul ko an kabuñ ko, kab jabdewōt eṃṃakūt ko an kajjojo armej ilo jukjuk in pād in ad. Āinwōt ke ña ij juon eo ekanooj in pidodo kōnono ippān im ekanooj in pidodo kōṃṃan ḷōmṇak im juon eo eṃōṇōṇō in bōk kapilōk jān jabdewōt wōn. Iban kalliṃur bwe emaroñ in etal im jepewa kalliṃur kein. Ak ikōṇaan kwaḷọk aō pojak in kōṃṃane ijo kuṇaō im roñjake abṇōṇō an jabdewōt wōn. Eḷaññe koṃ naaj likūt eō bwe in juon ami rijerbal iuṃwin ijjilōk ko ami. Ñan aō kōjjeṃḷọk naan jidik in aō, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk aō kaṃṃoolol Radio V7AB kōn mejatoto ko 15 letok bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk koḷmānḷọkjeṇ im jibadbad im kōttōpar kein ad ilo radio. Ikōṇaan kobaiktok kōrā eo nejimi im baaṃle ko aṃro jiṃor, ekoba ajri ro nejiṃro, im lewōj am naan in kaṃṃoolol ro raar bōk jinain jān jinoin an kar ejaak kien eo an Mājro in, eḷaptata bukwōn in ad, bukwōn in Lomar, jān jinoin an kar ejaak ṃaantak ñan rainin. Ikōṇaan bōk iien in im kwaḷọk aō kile im kaṃṃoolol late aḷap im former councilman Telbut Torin kōn ijoko kuṇaan reḷḷap ñan bukwōn in ad. Ikōṇaan kaṃṃoolol former councilman Antonio Rear kōn ijoko kuṇaan reḷḷap ñan bukwōn in ad. Ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol former councilwoman Lina Bohanny Amsa kōn ijoko kuṇaan reḷḷap ñan bukwōn in ad. Im ikōṇaan kaṃṃoolol Councilman Kanjen Pejin kōn ijo kuṇaan ñan bukwōn in ad iuṃwin iiō ko emān im rej mootḷọk. Ij ḷōmṇak ejiṃwe im ejejjet bwe jen kaṃṃoolol er kōn ijoko kuṇaer ilo aer kar iju raan iju boñ im iuun im ḷōñaj bukwōn in ad ñan joñan in etōpare. Kiiō ikōṇaan lewōj aṃro naan in kōjeraaṃṃan ro rej itoklimo im bar ettōr ilo tōre in bwil im kōmmakijkij in eḷap ilo raan in kōṃṃaal ijeṇ ṇe ilo Nobōṃba 20 raan. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ im baaṃle ko amiwōj. Āliktata im ejjab diktata, ñan aolep armej in Lomar jān Ṃweitwaak ñan Arin Pako. Ekoba aolep ro rej bout in Lomar, ipeḷaakin aelōñ kein im kab ilikin aelōñ kein. Ñūr eo in, jeiruje irjiṃṃaan, bwe ejja kōjot in. Jebar ñūr ioon bukwōn in Lomar bwe ear baj bukwōn in kōrā āinwōt jān etto. Rainin ej tōre in bwe jen jino juon ijjino ekāāl, kōn ḷōmṇak ko rekāāl, jibadbad im kōttōpar ko rekāāl ñan jukjuk in pād in. Jouj im jibadekḷọk jikin bout ko im kōṃṃane anemkwōj in kāālōt eo letok jān Ri Kōṃanṃan eo. Im keememej bwe bọọk nōṃba 1, kāālōt Peter Rear, ej kāālōt eo ejiṃwe im ejejjet tata ñan bukwōn in ad im ñan ilju im jekḷaj eo an bukwōn in im armej ro ie. Kwōjab inojeikḷọk jān wa in bwe iaḷ in mour eo e. Ej kāālōt eo ejiṃwe im kwōban ajḷọk tokālik. Mālij eo raar kọkoṇe im door ṇa itulik ej mālij eo aṃ jolōt. Juon in mālij epojak in ukōt bōkā eo. Enaaj bōktok bōkā eo eṃṃan tata im jabwil iarer kōn men ko reṃṃan ñan kōjwōj im ñan jukjuk in pād in ad. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj im jen jar bwe Irooj en letok ḷōmṇak ko reṃṃan ñan kāālōt eo ejiṃwe im ejejjet tata. Āinwōt ke tōmak eo in, kāālōt ejjab itok jān eañ, ejjab itok jān rak, ak ej itok jān Ri Kōṃanṃan eo. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj im Republic in an Marshall Islands. Ro ej ruj kaṇe in maroñ in āwilik, āne in āwilik, āne in āwilik eo dein. Mājro ro jān tipen kiped, ekkā etaṃ pikpik iaar in Ajokḷā. Kappin ḷae eo in, kappin Mājro itok pukwi. Pookḷọk im pooktok mālōk in kipedped, kiped kiped kōn an lik kapijukwewei.